Fali mai ami-nia TikTok or YouTube. Oke, belun sira, horikalan, hanesan tuir ba imi, horikalan ami to'o iha Lisboa. Depois ami langsung mai iha Ericeira, toba iha Ericeira. I agora ne'e ami iha Mafra. Ami mai, oke, mai kinta ida naran Kinta Cerâmica de José Franco, iha Mafra. Tuir istória, kinta ne'e komesa koñesidu iha anu 60 iha Portugal laran, bainhira señór José ne'e komesa halo desa ou aldeia ki'ikoan ho rai-mean, aldeia ne'ebé nia halo ne'e sobre nia masa kecil, ne'ebé furak loos, i ema hotu-hotu gosta. I além de nia halo uma ki'ikoan sira hanesan ne'e, hanesan imi haree daudauk ne'e, nia mós halo estátua ne'ebé úniku, ne'ebé furak-furak, i nia mós poeta hotu. Ne'e, belun sira, olha, tem uma. Ninguém me gosta. Tem a flor lá, bibi, né? Ele não é um burro. Ele é uma cabra. Bibi, né? Bibi. Bibi, bibi faz assim, mé. Bibi, manu. Sira kiak sira animál iha sidade klaran ne'e, sira iha rejistu, sira tenke hasai sertifikadu, tanba ne'e labele kiak animál iha sidade laran. Mas komu ne'e hanesan atrasaun hotu ba ema, sira bele halo. Uma ki'ikoan ida-ne'e ne'e hatudu fatin ne'ebé uluk sira uza hodi halo trigu, belun sira. Ei, labarik ne'e mós nakarata. Eu quero fio, cara. Oke, ida-ne'e ne'e hanesan benteng ki'ikoan ne'ebé maka sira halo. Ne'e hanesan muru ida sá, maibé ki'ikoan-ki'ikoan hotu. Ne'e tipu hanesan benteng ne'e. Agora ita la'o to'ok ba buka hanoin na'in-rua ne'ebé maka nakarata uluk ona ba iha ne'ebé karik ami sira ladún hatene. Ah, sira mane hela. Na'in-rua nakarata hela ne'e. Ai, uvas, tem umas uvas. Uau, uvas tebras ne'e. Uau. Ne'e belun sira, haree tiha uvas tebras. Mas ne'e ki'ikoan, seidauk tasak. Fogo, haree tiha ne'e. Nossa. Ne'e tasak agora, iha ha'u-nia uma oin, lele. Mohu. Haree tiha agora. Belun sira, haree tiha ba. Uvas ne'e, nossa. Hali takan fali. Belun sira, ha'u hakfodak i kontente loos, tanba além de ha'u ema Timor, não sei se iha mós Timor seluk, maibé ha'u hetan iha ne'e ita-nia Primeiru-Ministru, Exelentísimu Señór Xanana Gusmão, mós pernah mai ona iha fatin ida-ne'e. Ne'e, iha anu 2000, Primeiru-Ministru mai iha ne'e, mai vizita fatin ki'ikoan ida-ne'e ne'e, i hasai foto ho señór José Franco. Entaun belun sira, ba imi sira ne'ebé maka hela iha Portugal, se imi hakarak karik, imi mós bele mai vizita, imi haree to'ok ba ne'e ne'e, ita-nia Primeiru-Ministru Xanana hemu hela, kaer hela kopu, hasai foto ho señór Franco, nia kontente loos. Ne'ebé, ba belun sira ne'ebé maka hakarak mai fatin ida-ne'e, bele mai, ne'e ka. Ne'e iha Mafra, nia kapás, orsida ha'u sei hatudu ba imi tanba sá maka nia ne'e úniku, ok? Iha fatin ne'e istóriku hotu iha Portugal ne'e. Komesa 1960, señór Franco começou essa olaria, nia komesa loke olaria ida-ne'e. Ne'ebé nia bele halo buat estátua sira hanesan ne'e. Estátua sira-ne'e, ita bele haree, orsida ha'u hatudu ba imi, não sei se ha'u tempu. Estátua sira-ne'e nia komesa halo to'o 1980, 1990, 1990 e depois 2000. Aldeia oan ne'e, ema sira-ne'e feliz, aldeia. Múzika La Palma, vinho, moinho. Yo, a mí me E a senhora? Ora bem, belun sira, aldeia ou desa ki'ikoan ne'ebé halo fatin ne'e terkenal maka ne'e, hanesan imi haree daudauk ne'e. Aldeia ne'e hatudu ema nia moris iha tempu uluk señór José ne'e sei ki'ik. Pera, não tem. Olha lá aquilo ali ao fundo. O senhor a cortar aquela madeira. Ó. Não. Já vi. Não, mas é que os dois, olha. Estão fazendo o quê? Deixa lá que tá por água, tá por água desse lado. Mas ela passa, ela tem que pular em uma. Essa nossa minha mesa prontu ona. Tá aí a Jennifer que fez isso tudo. William nia bá, nia dehan hela inan na'in-rua ne'e. Aprende buat ne'e foin ohin, agora nia la para. José dehan hela halo modo i ha'u halo hela vídeo.